ʻOku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Fakahoko atu e polokalama ko eni. Pea polokalama ko eni, kimuʻa ke u kamata, ka ʻoku ou fakatulou atu ki he maʻa masani ange fau ʻo e ʻunivēsi mo hono ngaahi ʻi ai ʻi he tumutumu e ʻi ai taupotu. Pea ʻoku taʻemahakulea, ʻikai lava fakamatalaʻi, pea taʻehāmai, pea ʻikai hāmai, ka ko hono ivi mo hono mafi, ko e mafi ʻoku taʻefakangatangata. ʻOku ou fakatulou atu mo fakatapa ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa atu ai. Pea pehē ki hono kāinga, pea mo e ngaahi haʻa, ʻa e kau taki lotu, ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he faʻahinga tapa pē ʻo e kolope ki he polokalama ko eni, ko ʻeku toki kamata eni ʻa e polokalama ko eni. Ko e anga maheni ʻoku ou polokalama pē heni ʻi he studio ko eni pea mo Sylvester Tonga, ʻi he vavanga ko Tupuʻa, vavanga ki Tupuʻa, ko e hingoa ia e polokalama ko eni mei he ʻUnivēsiti Loʻau. Pea ʻoku ou fakapolokalama pē heni mo Sylvester Tonga, pea mo Holosini Uata, uho ʻo Vavaʻu, pea mo Tupou-mo-Lotuma, pea naʻe ʻai ke ma polokalama mo uho ʻo Vavaʻu ʻi he pongipongi ni, ka ʻoku ʻikai ke lava, te ma toki polokalama atu mo uho ki Vavaʻu ʻapongipongi. ʻA ia ko e taimi tolu ko eni ʻamautolu ʻapongipongi, te ma polokalama atu ai, ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou hū mai ai pē ʻi he taimi ko eni mo e taimi naʻe ʻai ke ma polokalama ai, ke u ʻoatu ai ʻa e fuofua polokalama fekauʻaki mo e, pea mo ʻeku teoli, pe ko e vavanga foʻou ʻoku ou ʻamanaki ke pulusi hono kiʻi tohi, pea naʻá ku ʻosi hanga ʻo tuku atu kimuʻa ʻa e vavanga ko eni, ko e vavanga pe ko e teoli ki he lea, pe ko ʻetau fakakaukau fakatonga ko e vavanga. Pea ko ʻeku ngāue mai eni mei he taʻu ʻe 15 ʻi heʻeku ngāue mai, talu ʻeku hiki ki Tonga, pea mo hoku mali, ko hoku hoa Luseane ʻo ma ngāue ai ki hono langa mai mei ai ʻa e ʻUnivēsiti Vahaope ʻa e Loʻau, pea ko e talu ʻema hiki ki ai ʻi he taʻu 2012. Naʻá ku faʻa ʻalu kimuʻa he 2006 naʻa ma ō ai mo ʻema fāmili, pea naʻá ku toe ʻalu 2008, 2010, pea ma ō leva ʻo kamata ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he 2000, ma hiki Tonga ʻi he 12, pea ma feʻaluʻaki ai pē ʻi Kenipela ni pea mo Tonga. Pea talu ʻema hiki ko ia, ʻo aʻu mai ki he 19 mo e 20, ma fihia eni ʻi he Kōviti, teʻeki ai ke ma foki ki Tonga, ma toki foki ʻi he taʻu foʻou, ko e maau ia ʻemau meʻangāue ʻi heni ʻi he ʻUnivēsiti Loʻau, ki hono langa ʻa e studio mo e laipeli heni ʻe Loʻau naʻe faingamālie ai pē he Kōviti. Ka te ma toe foki. Ka ʻoku ou fie haʻu ki he ʻema hiki ko ē ki Tonga, ʻema hiki ki Tonga, naʻe kamata ai ʻeku sio ki he fakaikiiki, fekumi hakili fifili ki he fakakaukau e vavanga. Naʻá ku faʻa sio pē ki he fakakaukau e vavanga he naʻe ngāueʻaki he kau Loʻau ʻi Haʻamea. Talu ʻemau fokotuʻu ʻa e Loʻau Research Society ʻi he 1999. Pea aʻu mai ki he 2011 ʻemau fokotuʻu ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he kupenga ʻo pehē vaha ʻo pehē website. Ka ko e talu mei ai mo ʻeku nofo ʻo fifili, hakili, vakili, fekeli ki he fakakaukau ʻo e vavanga. Pea naʻe aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi, ko e ʻuhinga ia ʻo e kiʻi polokalama ko eni ʻe miniti pē 30 e polokalama, ʻikai ke houa taha hangē ko ʻetau ngaahi polokalama anga maheni, ko e miniti ʻe valu eni ʻa ʻetau kamata. Kae kehe, ʻi he kamata mai e taʻu kuo ʻosi, naʻá ku tohitohi pē ʻa e fakakaukau ʻo e vavanga, fai pē ʻū polokalama ʻi Tonga, fai pē ʻū polokalama, kau hake he ʻū polokalama tefua faifio pe ko e multimedia pē ʻa e Loʻau he ngaahi taʻu mai ko eni ʻene kamata. Ka naʻe teʻeki ke u hanga ʻo tohi fakalelei ʻa e fakakaukau, ka ʻi heʻene aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi, ʻa e teoli pe ko e vavanga ʻo e vavanga. Naʻá ku kamata tohi mai ʻi he taʻu atu, kamata fakamāʻopoʻopo mai taʻu kuo ʻosi, pea hokohoko mai ai pē, pea ʻoku ou faʻamu ke pulusi he taʻu ni, ko e taha ia e ngaahi tohi ʻoku ou ngāue ki ai, ʻa ia ko e tohi ko eni ko e vavanga ʻo e vavanga, pe ko e teoli ʻo e vavanga. Ka ʻoku ʻi he lea fakapapālangi, ko ʻeku tohi ʻe taha, ʻo tuku kehe mei he vavanga, ko ʻeku hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e konisitūtone ki ha faʻahinga lea, ʻi he lea fakapapālangi pē. Faʻahinga lea ʻoku toe faingofua ange ke lau ʻe ʻetau fānau, mo ha kakai pē, ʻo ʻikai ke hangē hano kiʻi faingofuaʻi mai ʻetau konisitūtone. Ko ʻeku tohi ʻe taha ʻoku ou ngāue ki ai, pea ko e tohi hono tolu, ko ʻeku ngāue ki he tohi ʻa ʻeku tohi toketā ʻi he fatongia. ʻA ia ʻoku ou hanga ʻo liliu ki he tohi, pea ʻoku fakapālangi ia mo fakatonga. Ka te u, ko e pē mo e ʻū tohi ʻoku ou ngāue ki ai ka ʻoku teʻeki ai ke mahino ia, pe ʻosi e taʻu ni pe ko e taʻu foʻou. Ka ko e tohi ʻe tolu ko eni ʻoku ou faʻamu ke ʻosi he taʻu ni ki he taʻu foʻou, ʻa ia ko e vavanga, ko e fatongia, pea mo e konisitūtone ʻa kitautolu. Ka te u haʻu ki he vavanga, ko e ʻuhinga ia e kiʻi polokalama nounou ko eni, ʻoku mo tau kāinga, ko e kamata mai e taʻu kuo ʻosi, taʻu atu fakamāʻopoʻopo mai ʻeku fakakaukau ki he vavanga. ʻA ia pea te u kiʻi hanga pē ʻo huluʻi atu ʻa ʻeku vavanga ko eni ki he vavanga, pe ko ʻeku fakakaukau, pe ko ʻeku teoli ko eni ki he vavanga. Ko ʻeku fakalea ko ē ki he vavanga, ke faingofua pē ke tau fevahevaheʻaki fakakaukau. Ko e vavanga ʻi heʻetau fakakaukau fakatonga mei onoʻaho, ne ngāueʻaki mai ʻaki ʻe he kau Loʻau, ko ʻetau kau pulotu mo e punake, ko e kau tufunga, ko e kau kau pulotu, punake ia, ko e kau hiva, ko ʻetau kau faitoʻo, ko ʻetau kau taula. Ko e faʻahinga ia naʻa nau ngāueʻaki e vavanga. Sai, kau kiʻi talatalanoa pē ki heʻeku manako ko eni. Kamata ke u kiʻi talatalanoa ki heʻeku manako ko ē ki he fakakaukau e vavanga. Ko ʻeku fuofua manako ki he fakakaukau e vavanga naʻá ku hanga ʻo laveʻi, ko e vavanga, ko e fekeli, vakili, hakili, fekumi, fifili ʻa e ʻatamai ʻo e tangata ʻi he feituʻu ʻo e lala, pe ʻi he feituʻu ʻo e longonoa. Ko e momeniti ʻo e fakalaulauloto fakaefakakaukau. Pea ko hono ʻuhinga fakatonga ia ʻo e vavanga naʻá ne hanga ʻo toʻoa ʻa ʻeku tokanga. ʻOku kehe ai ʻa e vavanga mei he fakakaukau. Ko ʻena tefitoʻi kehekehe, ko e fakakaukau ʻoku lava ke ʻalu ki he lala mo e longonoa ʻo e lilo, ka ʻoku lahi ange ʻetau ngāueʻaki ʻi he feohi fakaʻaho, ʻa e foʻi lea ko ē ko e fakakaukau. Ka ko e foʻi lea vavanga, ʻoku kāinga ofi ia mo e foʻi lea ko e vavalo. Pea ʻoku ʻi ai leva mo hono ngaahi lea ʻoku nau fai e ngāue ʻa e vavanga mo e vavalo, ko e fekeli, hakili, vakili, fifili. Ko e ʻū lea ʻoku te lava pē ʻo fai he vavanga mo e vavalo, kātaki, pea ʻoku te toe lava fai he fakakaukau, ka ʻoku lahilahi ange ʻene ʻalu ki he vavanga mo e vavalo. ʻA ia ko e vavanga mo e vavalo, ʻoku te nofo he lala ʻo e longonoa mo e lilo. ʻOku te fakamohe mei ʻulu. ʻOku ʻuhinga ʻetau talanoa ko ē ki he fakamohe mei ʻulu, ʻoku ʻuhinga ia ki heʻetau taimi vavanga. Pea ko e foʻi makehe, ko ʻeku fakatonga ko ē ki he vavanga, ko e, fakapapālangi ʻisa. Ko ʻeku fakapapālangi ko ē ki he vavanga, ko e contemplation, pe ko e imagination. ʻOku kehe ʻaupito ia mei he thinking, neongo ko e ongo meʻa ni ʻoku na felāvaʻai, felālavaʻai, fekolosiʻaki. Pea ko e tohi leva ko eni ʻoku ou, kātaki kau kiʻi tulou atu, kiʻi fahu ia ko homo mai, kiʻi headphone ni. Pea naʻe hanga leva ʻi heʻeku ʻalu ki Tonga, ʻi heʻeku ngāue ai mei he taha ua, ua taha ua ʻo haʻu ai. Toe ʻi ai mo e polokalama pē naʻe fakahoko ʻe Laumanu Petelo, ko e Vavanga, he naʻe ako ʻa Laumanu ʻi he Loʻau, pea naʻe lahi ʻemau ngāueʻaki e foʻi lea pea u ngāueʻaki e lea vavanga. Naʻe hanga fakahingoa e polokalama ʻi he TV mo e Letiō Tonga ko e Vavanga. Pea ko au mo ia naʻa ma mei lahi fai e polokalama ko ē ko e Vavanga. Naʻa ne fakaafe kakai kehe pē ka ko e naʻe toe tānaki mai mo ia ki he ngāue ko eni ki he Vavanga, ʻa e polokalama ko ia ka ko e polokalama naʻe lahi fakapolitikale, ka ko e Vavanga ʻoku ʻikai ko ha polokalama, ko e fakakaukau fakapolitikale. Ko e Vavanga, ko e fakakaukau fakaeʻatamai ʻi he lilo, ʻi he lala, ʻi he longonoa. Pea ko e meʻa tefito ena naʻe hanga ai ko ē ʻo toʻo ai ʻeku tokanga mo ʻeku fakakaukau. Sai, ko ʻeku huluhulu pehē pē, ko ʻeku talanoa pehē pē ʻaku ia, ʻa e ngaahi fakakaukau mei he fakakaukau ʻo e Vavanga. Sai, kimuʻa ko ē ke u ʻalu ki he fakakaukau, ke u hoko atu ki he fakakaukau ʻo e Vavanga, he miniti ʻe tolu noa pē ʻoku lave ʻetau polokalama ko eni, miniti eni 16, kuo tau aʻu mai ki he vā ua, sai. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e taimi, time, pe ko e taimi fakatonga, pe ko e hangē ko e liliu ʻa e Palōfesa ʻOkusitino Māhina, ʻo fanga lotu mai ako ko e tā. Ko e tau lea pē ia ʻa tautolu. ʻA e tā, pea mo e vā, ko e vā ki he space, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻene teoli, pe ko ʻene vavanga ko e tā mo e vā. Ngāueʻaki mo Palōfesa Tēvita Kaʻili, mo ha niʻihi kehe pē. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e vavanga fakatonga, ʻoku ʻikai ke kau ai ha tā, pe ko e time. Ko e vavanga, ʻoku ou hanga ʻo toʻo ia ʻoku fononga ia mo e fakakaukau ʻo e liliu. Pea ko e liliu, ʻoku liliu māmālie, pe liliu vave. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he liliu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he vā, ʻoku ʻi he space, pea mo e hā, ʻi he teolia ʻa e vavanga. ʻOku ʻi he vā mo e liliu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he vā mo e liliu. Pea ko e vā mo e liliu, ʻoku ʻikai ko e taimi, ko e tā. Ko e tā, ko e tau hanga ʻo fakatupu, ko e foʻi fakakaukau fakasōsiale, pe ko e time. Ko e tau hanga fakatupu ia ke tānaki ki he vā mo e liliu, ki he space and change. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻo tupu mai mei ai, pe ʻoku hoko ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi he teoli ʻo e vavanga, pe ko e vavanga ʻo e vavanga ʻoku ou lave atu ki ai? Ko e hā e meʻa ko ia? Ko e space pea mo e change. Ko e vā pea mo e liliu. Ka ʻoku ʻikai ko e vā mo e tā. ʻA ia, ko e taukave ia ko ē ʻa e vavanga. Pea ʻoku tupu mai e fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, mei he vavanga fakatonga. He ko e lea ko ē, ko e vavanga mo e vavalo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane felāveʻi hangatonu ʻana mo e lea ko e tā, pe ko e time. He ko e taukave ko ē ʻaʻaku ko ē ʻi he teoli ʻo e vavanga, ko e time pe ko e tā, ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku tau toki hanga ʻo fokotuʻu atu ki he ʻi ai, ki he reality, ki he existence, pe ko e reality, ke tokoni ki heʻetau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e mafulifuli ʻa e laʻā mo e māhina mo e ngaahi palanite, ke tokoni kiate kitautolu. Ko e tā, ko e time, ʻoku ʻikai ko ha foʻi meʻa fakanatula ia ʻi he ʻuhinga ʻo e vavanga. Pea ko e ʻuhinga fakatonga ia. Pea naʻe ʻikai ke fakakau ʻa e tā ia pe ko e time ʻi he talanoa ʻo e vavanga. Pea te tau kamata pē mei he foʻi lea. Vā, vā mo e ngā. Ko e vā ʻe ua ʻi he space, ʻi he vā taʻengata. ʻOku taʻengata, pea ʻoku taʻeliliu, pea ʻoku ope atu ʻa e vā. Pea ʻoku fononga e vā ʻikai mo e tā, mo e taimi, ʻikai. He ko e tā mo e taimi ko e foʻi social construct ʻoku tau hanga, ko e foʻi meʻa fakasōsiale ʻoku tau fakatupu atu ke tau mahinoʻi ʻaki ʻa e meʻa ko ē ko e liliu, mo e ʻi he vā mo e liliu, ʻi he vā mo e liliu pe ko e space and change. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku anga fakanatula ʻi he taukave ʻa e vavanga. Ko e space, ʻoku anga fakanatula pea toe fakasōsiale. Ko e liliu ʻoku anga fakanatula pea fakasōsiale. Ko e tā, ʻoku ʻikai ke anga fakanatula, ʻoku ʻikai ke ʻi natula ia, ko e foʻi fakatupu, ʻoku fakasōsiale pē pea ʻoku fakangatangata. Pea ʻoku haʻu ia mei he fakakaukau, ko e tupu ia mei fē, tupu ia mei he fakakaukau ʻo e vavanga. Vavanga fakatonga, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ai ʻa e tā mo e taimi, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tā mo ha taimi ia ʻi he vavanga fakatonga. ʻOku te fefaʻuhi mo te feʻao pē kita ia, pea mo e vā, pea mo e change, mo e liliu, ʻi heʻete fakakaukau. Pea ʻoku ʻikai ke fai e vavanga ia fakatonga pea pehē, hanga ʻo vavangaʻi mai ki ʻapongipongi, ke ʻomi ʻa e fakakaukau pea ʻomi hoʻo tali ki ʻapongipongi. ʻOku ʻikai, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē. Ko hoʻo hū pē ko ia ki he vavanga fakaLoʻau, ki he vavanga ʻa e kau punake mo e kau pulotu. Pea ko e nofonofo ko ē foʻi fakakaukau ʻe ʻalu pē ia ʻa e uike ʻe fiha, māhina ʻe fiha, taʻu ʻe fiha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke fai ha lau taimi pe lau tā ai. Hangē ko ʻeku lave, te ke hanga ʻo kumi ʻa e ʻū meʻa fakatonga mo hono fakahingohingoa, ʻoku tau ngāueʻaki pē ʻa e foʻi lea ko e tā, pe ko e tā ʻi vā, pe ko e vā ʻi tā, ki he meʻa ʻoku ngāueʻi ʻe he tangata. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻo e tā, tuku kehe hono ngāueʻaki ki he taimi. Ko e tā, ko ʻetau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ha meʻa. Ko ʻetau hanga ʻo fakaʻilongaʻi, ko ʻetau mark, to mark something. Ko ʻetau hanga ʻo fakafuo, to form. Ko ʻetau hanga ʻo taaʻi, to hit. Ko ʻetau hanga ʻo faiva, to perform. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e hoko ʻa e tā ʻi he natula ʻiate ia pē, he ʻoku ʻikai ko ha foʻi meʻa fakanatula mei he fakakaukau fakatonga mo e fakakaukau ʻo e vavanga. Pea ko e ʻuhinga ia mahalo naʻe ʻikai ke fakakau ai ha lea tā ia ʻi he meʻa ko e ʻū lea ki he fakakaukau pea mo e vavanga. Ko e ʻū lea ki he ʻatamai he fakakaukau mo e vavanga he lea faka-Tonga, ʻoku nofo pē ia ʻi he ʻatamai ʻi he vā. Pea ʻoku ʻikai ke ne fakakau ʻe ia ha lea tā ai ʻi heʻetau lea faka-Tonga, pea ʻoku ʻasi ʻe he lea ko e vavanga mo e vavalo. ʻOku ʻikai ke ne fakakau ʻe ia ha lea tā ai. Te ke maʻu ko e lea tā, ʻa e prefix, pe ko e suffix, pe ko e root word ʻo e tā. Te ke maʻu ia ko e he ʻū lea kehekehe he lea faka-Tonga. Pea te ke maʻu pē he ʻū lea ʻoku fekauʻaki mo e ngāue, fekauʻaki mo e talanoa. Ko e talanoa mo e tātālanga. ʻOku ʻikai ko e talanoa kotoa pē ʻoku te vavanga ai. ʻOku ʻikai ko e tātālanga kotoa pē ʻoku te vavanga ai. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku te fakakaukau ai. Ko e tālanga kotoa pē ʻoku te fakakaukau ai. Ka ʻoku ʻikai ko e talanoa mo e tālanga kotoa pē ʻoku te vavanga ai. Hangē ko ʻeku lave he kamata, ko e vavanga ia ko e māmani he lala mo e lilo, pea mo e longonoa. Ko e meʻa faka-Tonga ē, ʻoku ʻi ai pea mo e vavalo. Tokoni atu ki ai e foʻi lea ko e vavalo, ko e foʻi lea ko e vakili, nau talanoa pē he vā. Vavanga, vā ʻe ua, vakili, vā ʻe taha mo e kili, ko e ʻuhinga e kili ko ia ko e te kumi fakaikiiki ki ha meʻa. Ko e vavalo, ko e vā ʻe taha, pe ko e vā ʻe ua, pe ko e vā ʻe taha, vā mo e valo, ko e faʻahinga ʻo e teʻepupulu, hangē ko e hā ko e meʻa ko eni ai ko e fakatau ʻoku nofo ia ʻi he loto ʻoʻona ʻa e valo, ʻe faingataʻa hono kumi ki ai, vavalo, ʻa e valo ko e faʻahinga sea cucumber, ʻa e faʻahinga ʻo e mokohunu, ē. Kuku valu mo e faʻahinga kaikehe, ka tau foki mai, ko e tau haʻu ko ē ki he ʻū lea ko e fekauʻaki mo e tā hangatonu. Ko e talanoa, ko e tā ʻi vā, ko e ʻū meʻa ʻoku fekauʻaki pea mo hono fakaʻilongaʻi mo hono fakafuo ʻo ha faʻahinga meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ʻana mo e fakakaukau ʻiate ia ʻi he ʻatamai. Ko e ʻū lea ke fakakaukau nofo pē ia ʻi he faʻahinga halanga ʻo e space, ē, ʻo e vā mo e change mo e liliu, ē. Pea ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu ai ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻe nima, ʻe ngaahi tenets ʻe nima ke ne hanga ʻo tataki ʻa ʻeku teoli foʻou ko eni pe ko ʻeku vavanga foʻou ki he vavanga, ē. ʻA ia ʻoku ʻi heʻeku tohi ia, ka te u toki talanoa ki ai, ko e meʻa mahuʻinga pē eni ia ʻoku ou hanga ʻo huluhulu e kiʻi polokalama ko eni, mei ʻosi ʻetau taimi, ʻoku toe ʻetau miniti ʻe 5, ko ʻeku fie vahevahe ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻo e vavanga, ʻi heʻeku kiʻi tohi ko ia ʻoku ʻamanaki ke tuku atu ʻi he taʻu ni, ē. ʻA ia pea ʻoku ou talanoa leva ai ki he ko ʻene nofo ko ē ʻa e vavanga ia ʻi he ʻatamai. Ko e foʻi ouau pea ko e foʻi founga fakatotolo faka-Tonga, ʻi he lēvolo fakafilosofia, ē. ʻI heʻetau tuʻu faka-Tonga, ko e fakakaukau, nofo ia heʻetau feohi fakaʻaho. Pea naʻe faʻa ʻalu pē fakakaukau ki he vavanga. Ka ko e vavanga, ʻoku ʻikai nofo heʻetau feohi fakaʻaho, mo ʻetau talanoa fakaʻaho, pea ʻoku ʻikai ke nofo ia haʻane fekauʻaki mo e tā, mo e time, ʻikai. ʻOku nofo ia he māmani ʻo e vavā. Māmani ʻo e vā, ko e meʻa pē ʻoku moʻui ai ko e vā mo e liliu. Ē? Pea ʻoku ou talanoaʻi ʻa e ʻuhinga, ko e time pe ko e tā, ʻikai ke ngata he ʻuhinga faka-Tonga, ʻi he ngaahi civilization kehekehe, ko e time ia ko e foʻi fakatupu ʻe he tangata. Kamata mai mei Pāpilone mo Mesopotemia, haʻu ki ʻIsipite, haʻu ki he kau Kalisi, nau fakatupu mai ai, haʻu ko hono fakatupu mai, senituli 17 ki he 19 ʻa e uasi. Ko e feinga ʻa e talanoa taimi ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e māfulifuli ʻa e laʻā ke tokoni kia kitautolu. Foʻi fakatupu fakasōsiale ke tokoni mai, ē? Pea ʻoku pehē pē mo e ʻuhinga e tā, e ʻuhinga faka-Tonga. Hangē ko ʻetau lea, ko e tā, tātā ki tahi, tātā ki ʻuta. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e tātā ʻa natula. ʻUhinga ia ko ʻetau fai fatongia, tautolu ʻi tahi mo ʻuta. Tā ki liku, tā ki fanga. ʻOku ʻuhinga ia ko ʻetau fai fatongia, ko ʻetau fakafuo, ko ʻetau tā, ko ʻetau fakaʻilongaʻi ʻa ʻuta mo moana, fanga. Tātā ʻi fanga, tātā ʻi moana, tātā ʻi ʻuta, tātā ʻi tahi, tā ki liku, tā ki fanga. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia ʻi natula he talanoa faka-Tonga ko e tātā. Ko e meʻa naʻe fakatalanoa ki ai ʻa Palōfesa Futa Helu, pea mo e talanoa ʻi heʻene tohi Heraclitus of Ephesus, ē? Ko ʻene talanoa ki he ʻū fakakaukau, ko natula ʻoku ʻi ai hono tempo. ʻOku ʻi ai, ʻoku in motion, ʻoku vibration, ʻoku change, ē? Ko change, ko e ʻū faʻahinga ʻo e change. Ka ʻoku ʻikai ko e taimi ia. Talanoa ʻa e faiako ʻa Futa, Professor John Anderson, talanoa he Time and Space and the Categories, ē? ʻOku ne talanoa ia ʻi he foʻi fakakaukau ko ia. ʻA e faiako ko ē ʻa Futa, Professor John Anderson. ʻOku ʻikai ke u tui tatau au mo Professor John Anderson. ʻOku ofi ange ʻeku talanoa he talanoa ʻa Futa he change. Pea ʻoku ou toʻo mai Heraclitus of Ephesus, pea mo Futa, ʻo ne huluʻi ʻeku fakakaukau he change, pea mo e space. Ē? Talanoa lahi kau filōsefa mo e kau saienisi he taimi, talanoa Einstein ki he taimi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku nau talanoaʻaki ki he taimi? Ko ʻenau talanoa ʻi hono fua ʻa e anga e liliu ʻa e ʻū meʻa fakatatau ki he māhina, ki he kalāviti, ʻa ia ʻoku nau ki he māhina, laʻā, kalāviti, mo e foʻi māmani, mo e vilo ʻa e ngaahi palanite. Ko ʻenau fakaʻuhinga ia ke lava ke tau mahinoʻi ai ʻa e ʻū palanite, mo e anga e vilo ʻa e laʻā, mo e māhina. Ē? Ko e ʻuhinga ko e foʻi lea, ko ʻetau fakatupu atu ke tau fakaʻilongaʻi ʻaki. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e ʻū meʻa ʻoku nau hoko ʻi he space, ʻi he ʻatā, ʻi he vā, pea mo e hā, pea mo e change. ʻOku ʻi ai e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko ʻeku fakalea au pē. Ko e hā e medium, ko e pehē ko ē ʻe Professor John Anderson. Ko e hā e medium ʻoku hoko ai e ʻū meʻa ʻi he existence, ʻi he ʻi ai pe ko e reality. Ko e tali ko ē ki ai ʻa Professor John Anderson, ʻa e faiako ʻa Futa, ko e time, space, and the categories. Ko e categories ko ʻeku faka-Tongaʻi ki ai, ko e ketoʻi meʻa. Ko e ketoʻi meʻa, ʻū ketoketoʻi meʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻa John Anderson ki he ketoʻi meʻa, ko e ʻū nāunau naʻe pehē 13, naʻe pehē ʻe Immanuel Kant ʻoku 12. Pehē ʻe Aristotle ʻoku 10. Ko e ʻū meʻa ʻoku pau ke nau ʻi ai kae hoko ai ha meʻa. Pea pehē leva ʻe Professor John Anderson, ko e the categories ʻoku 13, pea ʻoku hoko ia ʻi he time and space, ko e medium ia. Ko e medium kiate au ʻoku ou faka-Tonga ki ai ko e ʻalofi. Ko e ʻalofi ko ha meʻa ʻoku hoko ai ha meʻa. Ko e faka-Tonga ia ʻa e medium. ʻA ia ko e medium ʻoku hoko ai ha meʻa, ko e ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tupu mai ia ʻi he time, space, and the categories. Vā, ʻi he fakakaukau ia ʻa John Anderson. Vā, tā, pea mo e ketoʻi meʻa. Ko e hā ʻeku fakakaukau ʻaʻaku e vavanga. ʻOku ʻikai ko e tā, ʻikai ko e time, hangē ko e lau ʻa Professor John Anderson. Ka ko au ko e vā, pea mo e change, fakakaukau fakataha au mo Heraclitus mo Futa, pea mo e hā, mo e ketoʻi meʻa. Pe ko e categories, ē? Pea ko e foʻi medium ia, ko e foʻi ʻalofi ia ʻoku hoko ai ha faʻahinga meʻa pē. Kiate au ko ʻeku fanongo ʻoku pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai ha meʻa ʻi he existence, ʻi he ʻi ai, ʻi he tau talanoa faka-metaphysics, mo e faka-ontology. Kiate au, ko e vā, pea mo e liliu, pea mo e ketoʻi meʻa. Ko e foʻi tolu ia. Pea ʻoku ou fakaʻikaiʻi e talanoa kotoa pē ʻi he saienisi, pea mo e filosofia, mo e hisitōlia, ʻo pehē ko e space, ko e vā and time. ʻIkai, ko e vā and change. Ko e time, ko e kiʻi konga siʻisiʻi, ko e liliu kotoa pē ʻoku ʻikai ko e taimi. Ka ko e taimi, ko e konga ia ʻo e liliu ʻi he teoli ʻo e vavanga. Pea tupu mai ʻeku fakakaukau mei he vavanga, tupu mai pē mei he fakakaukau vavanga faka-Tonga, pea ko hono fakafehoanaki ʻoku pā mālie ia pea mo e ngaahi fakakaukau ʻi he tukuʻau mai. ʻA e talanoa ʻi he time, space, and the categories. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻoku ngata ai ko e kiʻi ova ʻetau polokalama ʻaki e miniti ʻe 3. Ka te u tatau atu ai, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai, ki hono kiʻi huluhulu atu ʻa ʻeku teoli foʻou, ʻamanaki ke tuku mai hono kiʻi tohi, pe ko e vavanga foʻou ʻoku ʻiloa ko e vavanga. ʻE, ko e theory of vavanga, a philosophical framework of space, ʻo e vā and change. Pea mo e liliu, fakataha mo hona ngaahi categories pe ko hona ngaahi ketoʻi meʻa. ʻA ia ʻoku nau fakatupu mai ʻa e medium pe ko e ʻalofi ke hoko ai ʻa e meʻa kotoa pē. ʻO hoko ai, pe hoko mai ki ai e meʻa kotoa pē. ʻE? Pea ko ʻeku nofo ko ē ʻi he space mo e change, ʻi he vā mo e liliu, ko ia ʻoku ʻi ai e meʻa kotoa pē, pea toki hoko mai mo honau ngaahi categories pe ko honau ketoʻi meʻa. ʻA ia, ko e fakatātā ʻe taha e ketoʻi meʻa, ko e relation, ko e fekauʻaki, ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke ʻi ai ʻa e meʻa ʻe fekauʻaki kae lava hoko mai ʻa e meʻa. Kātaki. ʻIo, ko eni ʻosi e polokalama, mahalo te u ʻalu atu. Pea ko e ngataʻanga ia ʻa ʻetau polokalama, te u tatau atu, kae toki hoko atu ko e kiʻi huluhulu pē ia ki heʻeku teoli pe ko e vavanga, ko e vavanga. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē.